ความเชื่อ ศรัทธา และรีต. ความเชื่อ ศรัทธา และรีต สามแนวกีตะปนเยาะ เดเมอเดเด. ความเชื่อ เชื่อ และศรัทธา และรีต. สิกีจีกายเฮียนรำเยาะ เรื่องความเชื่อ และศรัทธา และรีต. ถ้าพี่น้องพลาด อำตั้งใจมเยียง พี่น้องจะเสียใจ. สิกีเมอมื้อสงกรานต์ วันที่ 13 เดือน 4 2026. ขอพระเจ้าเมตตาอันบอตังห้อย ยัดตะกรอบเดะพระเจ้า ตะแตงอัน ประเวยกรอบเดะพระเจ้า. ตังห้อยเบือน แต่ตะแตงประเวยกฎเกณฑ์เดะพระเจ้า เพราะกีอำเมองานเดะอี เมองานเดะโลก ตะ แตงแนวซัว รถอมอำเยียนเมอ เดะเครื่องงายอำเยียนเมอ ตะตุกตี ตะเอือกบูจ ตะเต้นลำ ตะตังห้อย มั่วสุม จับ บายทุกสิ่งที่อำถูกต้อง ลามก สกปรก เยอะเบื่อ กีเมอเดะชาวโลก. อีเมอชาวสวรรค์ พระคัมภีร์บอก เมอกอนเดะพระเจ้าองค์สูงสุดและยิ่งใหญ่ ปันละหว่างสร้างปะเตะนิรันดร์กาล และเมอพระเจ้าอาชีวิตยัด และเมอพระเจ้าสถิตยัดจิมมอนจิมแห่ง และเมอพระเจ้ากินตำบุฮรอรักตะแนมสระเอง และเมอพระเจ้าที่ยัดบรอมอี อิมมานูเอล และเมอพระเจ้าที่กุยลอยจิมแนว omnipotent, omniscience, omnipresence. Omnipotent ผานเบือน อันชีวิตเบือน. Omnipresence ยัดจิมมอนจิมแห่งในเวลาเดียว. Omniscience เนืองและเข้าใจลอยจิมแนว. ขอพระเจ้าเมตตาอี. ขอสมัยเลอะลอยจิมคน กอนกำมุตู้ซีล ที่รักในองค์พระผู้เป็นเจ้า. สิกี กายบึบบอมเม ดาละวาง ดาเรื่องศรัทธา ความเชื่อ ศรัทธา รีต. ขอพระเจ้าเมตตา. จะอ่านพี่น้องเดะ เรื่องความเชื่อกาล ยัดตะหนังสือเฮบรู เมอข้อ 1 เลย เฮบรูบท 11 ข้อ 1 ยะ. ອັນໜຶ່ງ ຄວາມເຊື່ອຄືຄວາມແນ່ນອນໃຈ ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາຫວັງໄວ້ ເປັນຄວາມຕາຍໃຈ ເຖິງສິ່ງທີ່ຍັງບໍ່ເຫັນກັບຕາ. ນີ້ຄື definition of faith ນັ້ນກໍຄື ຄວາມໝາຍ ຂອງຄວາມເຊື່ອ. ຄວາມເຊື່ອ ຄືຄວາມແນ່ນອນໃຈ ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາຫວັງໄວ້. ຫວັງພະເຢຊູຫານ ເວຈຈາກຫານ ຫວັງໂອຫານ ก็จะเวจจากหาน หวังชีวิตหลังจากหานอาจริง หวังโอจะเปครุกนรก หวังโอจะเปถูกตัดสินในนรกอเวจี หวังโอเปเมอกอนมาบ โอเปเมอกอนซัว โอเปตีรอยมารซาตาน โออาความรอดพ้น โออาชีวิตนิรันดร์ โอเบือนได้รับฮรลอไถ่มาบ เบือนได้รับฮรลออภัยมาบ เบือนได้รับฮรลอกะล้างมาบ ชนะรอย ชนะมาบ ชนะความหาน. หวังแบบนี้ เปเมอศรัทธา เปเมอรีต. เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องศรัทธาและรีตต่อ ยะ. เป็นความตายใจ เถิงสิ่งที่ยังบ่เห็นกับตา. สิ่งโอหวังกนี โอหานระเยือม. โอหานระเยือม สิ่งโอหวังกนี. อำเมอหวังปลอ หานระเยือมเยาะบรอม. เหมือนจัมกึนรักจัมเบราะ ที่จัมเบราะเลอะ จัมเบราะรักนา อาทนาเลอะ. หานระเยือม. จัมเบราะเหมือนเยาะ รักจัมกึน จัมกึนเลอะ จัมกึนอาฮง หานระเยือม. หานระเยือมเยาะนา. เคราะเมอเบือนโลจ. จีเดะเมอแวดอัน จีเบอะเมอแวดอันเบอะ จีเอาะเมอออเรียะ เพราะเมอหานระเยือม. อาเมน. จัมกึนเหมือนเยาะ. ถ้าหานระเยือมมันจัมเบราะเต ต้องการยามเมอเบือนลอลำ ความอบอุ่น ความรัก นาอันเดะโลจ. โอจีเบอะบลา บลาอันเบอะ. โอจีเบอะสังกองออม แกงออม แตงอันเบอะ ไฮ มอนซิ มอนนอน เครื่องวันแตบมโกะ บัวละบัดหับตอน เปิดบลู เปิดปลองเกล เพราะหานระเยือม. ทำนองนี้ อีหานระเยือมกับพระเจ้าแล้วบ่ หานระเยือมกับความเชื่ออีแล้วบ่ ความหวังอีแล้วบ่. หวังแล้วก็หานระเยือม ตายใจในสิ่งที่ ยังบ่เห็นกับตา สิ่งที่มันตะกุยเยาะมัด แต่หวังและหานระเยือมตะสิ่งที่อำกุยเยาะมัด. Isn't that wonderful? กีคือความเชื่อ. เชื่อโลกกีพระเจ้าสร้างขึ้นอัน 6 มื้อ มื้อที่ 7 พัก เชื่ออาพญามาร เชื่ออานรก เชื่ออามาบ เชื่อมนุษย์อำเชื่อฟังพระเจ้า ครุกตะโลกมาบ เชื่อพระคัมภีร์เมอจริง เชื่อพระเยซูจูรหาน 3 มื้อเวจจากหานจริง เชื่อพระเจ้ายาโยอี เชื่อพระพรพระเจ้า เชื่อความรักเดะพระเจ้า เชื่อสามพระเจ้า พระบิดา พระเจ้าพระบุตร พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์. Gi khư khwam sưa. Khro ma le kon kơmmu tu si lơi chim kon. Dim la bo khâu chai thưng khwam sưa lẹ rit. Lẹ sattha. Ta sattha pechau, ta sattha wiak pechau, ta sattha phra khămphi. Hoi am sưa phra khăm de pechau. Phiêng te sattha, te tong sưa, sưa thuk thoi khăm. Lẹ am mơ sattha. Phi nong ơi, Mari, Matha lẹ chimkưn ưn ưn sattha Pha Yêsu. Te am sưa Pha Yêsu were chak han. Te sattha Pha Yêsu. Tiam năm ôp năm hom rang song yoh bualabat. Terlong ge da rơman. Pho te bươn guñ rơman lơ rơngiơm. Pho te bươn yot chơ ngơn yang tu rơman lơ rơngiơm. Te am sưa sa gơ were chak han leo. Am sưa sa phra khăm de pechau lẹ sing Pha Yêsu lau. Ô cha han, pe mư were chak han. Pe mư were chak han. Pe sưa, te ô sattha. Ana mo kon. Tua yang satsana Phut. Kin than lẹ lơ rơngiơm. Yoh ke kok, ke kok, ke nam, lơ rơngiơm. Teng kin teng than mak, lơ rơngiơm. Thawai kơmul, joi wat gi, wat gơnai, lơ rơngiơm. Pho te lơ rơngiơm, pho sattha. I khư sattha lơi gi. Map nong yat ni, roi nong yat ni. Am klah narok, am klah roi, am klah map. Te sattha lơ rơngiơm to yo rit. Rit gi, rit gơnai, rit ho, rit deng. Rit Kơmmu i, rit saria, rit ga gang, rit gon han. To yoh Kristian wer gai teng rit, mơ rit ploh. Yat din ta bôt mơ rit. Thawai kơmul mơ rit. Teng bun Krismas mơ rit. Ga gang me mơ rit. Phithi gon han mơ rit. Phithi khop khun mơ rit. Te rơngiơm ja chak pechau. Pechau lau, Pha Yêsu lau: Bo nap thư ô ta tenoh ploh, te rơngiơm bo ja chak ô. Bo lau ta tenoh ploh, rơngiơm bo ja chak ô. Pho ta teng tam rit. Rit no lian chak pathet Egypt, Israel, Israel. Paskha. Bo samkhan same. Rit no, thi ha rok rit Israel. Phithi gi, phithi gơnai, thuk neo lơi. Phithi tat, phithi thawai kon, phithi yu phơng, phithi Pentecost, thawai phon la puk, phon la mai. Phithi mơ rit. Pa hit man mong, pa khong man sau. San Pha Yêsu jưng lau: Phuak gi sưa ô ta tenoh, rơngiơm no ja chak ô. Tan i yat din ta bôt mơ rit ploh. Tan i thawai kơmul mơ rit ploh. Tan i teng phithi mahasanit mơ rit ploh. Tan i tơm hong phleng namatsakan, nyang thet mơ rit ploh. Ta teng Krismas mơ rit ploh. Phithi khưn phrason jon mư gi, ngan si gi teng ta mơ rit ploh. Tai mơ rơngiơm, siwit rơngiơm an pechau de. Ya chimkưn pe khwam rak an chimbro de. ໂຮຈ ອົນ ຕະ ແຈ. ອັນ ລໍ ນໍ ເດະ. ເມິຮ ຣີດ ປລະ. ຣະເຍືອມ ນ້ຳມັນ. ອັນ ລໍ ຕໍ ເມິຮ ຣີດ ມະນາທີ. ຣະເຍືອມ ອົມ ອັນ ເມືອນ ໂຊເປນີ. ຢະ ຈຶມບຣໍ ຢະ ອັນ ກມູລ. ຊິ ພໍ ເມິຮ ຣີດ ເບືອນ ກມູລ. ແຕ່ ໂອະ ເປັນ ທີ່ຮັກ ເກີ, ເກີ ກໍ ຮັກ ໂອະ. ພໍ ເມິຮ ຣີດ ປລະ ກີ ຄື ຣີ ບອກ ພີ່ນ້ອງ, ອະທິບາຍ ພີ່ນ້ອງ ເດ ຊິກີ. ຣີດ ປລະ. Yes. ອາຈານ ໂປໂລ ເລົາ ກີ: ບັດນີ້ ໃນເມື່ອມີການປະກາດທົ່ວໄປວ່າ ພຣະຄຣິດຊົງເປັນຂຶ້ນມາຈາກຕາຍແລ້ວ, ດ້ວຍເຫດໃດ ບາງຄົນໃນພວກເຈົ້າຈຶ່ງເວົ້າວ່າ ບໍ່ມີການຂຶ້ນມາຈາກຕາຍ? ອຳ ເຊື່ອ, ອຳ ເຊື່ອ. ແຕ່ ກອນ ນອງ ເມິຮ ຄຣິສຕຽນ, ນອງ ເຢາະ ໂບດ, ນອງ ຖະຫວາຍ ກມູລ, ແຕ່ ອຳ ເຊື່ອ ພຣະເຢຊູ ຮານ ເວີຣ ຈາກ ຮານ. ໂປໂລ ເລົາ ຖ້າ ອິ ອຳ ເຊື່ອ, ການປະກາດ ກໍ ເປີະ ປະໂຫຍດ, ພຣະຄຳ ກໍ ເປີະ ປະໂຫຍດ, ຄວາມເຊື່ອ ອິ ກໍ ເປີະ ປະໂຫຍດ, ສິ່ງ ໂອະ ເລົາ ກີ ເປີະ ປະໂຫຍດ. ດ້ວຍວ່າ ຖ້າຄົນຕາຍບໍ່ເປັນຂຶ້ນມາ ພຣະຄຣິດກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຂຶ້ນມາ. ແລະຖ້າພຣະຄຣິດບໍ່ໄດ້ເປັນຂຶ້ນມາ ຄວາມເຊື່ອຂອງພວກເຈົ້າກໍໄຮ້ປະໂຫຍດ ແລະພວກເຈົ້າກໍຍັງຈົມຢູ່ໃນການບາບຂອງພວກຕົນ. ພຣະຄຳກໍໄຮ້ປະໂຫຍດ, ຄວາມເຊື່ອກໍໄຮ້ປະໂຫຍດ. ຊີວິດ ອິ ນອງ ຈົມ ຢັດ ດະ ມາບ. ເມິຮ ລະ ມະ. ຂໍພຣະເຈົ້າເມດຕາ. ຣວມ ເຢາະ ອະທິຖານ. ຂໍພຣະເຈົ້າອວຍພອນພີ່ນ້ອງ ລ້ອຍ ຈຶມ ກອນ ທີ່ ເຍັງ ພຣະຄຳພຣະເຈົ້າ. ຂໍພຣະເຈົ້າຮັບກຽດ ແລະຝາກທຸກຄົນທີ່ ອຳ ສະມາຍ ອູນ ເຢາະ ພຣະເຈົ້າ, ການຫຼິ້ນສົງການ. ຂໍພຣະເຈົ້າຄຸ້ມຄອງຮັກສາພີ່ນ້ອງ. ອະທິຖານຂໍປັນຍາ, ສະຕິປັນຍາ ຂອງ ເດ ດະ ຈື ເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ອາແມນ. ຕໍ່ ຢະ. ຊ້ຳກວ່ານັ້ນອີກ ພວກຄົນທີ່ເຊື່ອໃນພຣະຄຣິດທີ່ຕາຍໄປແລ້ວນັ້ນ ກໍຈິບ ຫາຍໄປດ້ວຍ, ຈິບຫາຍໄປດ້ວຍ. ຖ້າ ພຣະເຢຊູ ອຳ ເວີຣ ຈາກ ຮານ, ການປະກາດ ກໍ ເປີະ ປະໂຫຍດ, ພຣະຄຳ ກໍ ເປີະ ປະໂຫຍດ, ຄວາມເຊື່ອ ກໍ ເປີະ ປະໂຫຍດ, ແລະ ກອນ ທີ່ ຮານ ອຳ ເວີຣ ຈາກ ຮານ, ເປີະ ຊ້ຳບໍ່ໜຳອີກ. ຄົນທີ່ເຊື່ອໃນພຣະຄຣິດຕາຍໄປແລ້ວນັ້ນ ກໍຈິບຫາຍໄປດ້ວຍ. ຄົນທີ່ເຊື່ອພຣະຄຣິດ ຮານ ເຢາະ ແລ້ວ ຈິບຫາຍ ພິນາດ ລົດໄທ. Those who pass away, those Christian who pass away is vanish ເລີຍ, annihilate ເລີຍ. ເປີະ ປະໂຫຍດ ເມິຮ ຢະ. ຂໍພຣະເຈົ້າເມດຕາ. ຈິບຫາຍໄປ. ຊີວິດ ອິ ຈະ ອຳ ຈິບຫາຍໄປ, ຈະ ອຳ ເປີະ ປະໂຫຍດ, ຈະ ອຳ ໄຮ້ຄ່າ, ຈະ ອະຮ ປະໂຫຍດ ແລະ ຈະ ອະຮ ຄ່າ, ເພາະ ພຣະເຢຊູ ເກີ ເມິຮ ຈູຣ ດະ ໂລກ ໂຮຈ ແລະ, ເທດ ສອນ ແຕງ ອັດສະຈັນ ໂຮຈ ແລະ, ຮານ ປລັກ, ເກີ ເມິຮ ຈູຣ. ຖ້າ ເກີ ອຳ ເວີຣ ຈາກ ຮານ, ອັນ ເກີ ເນີງ, ຖ້າ ເກີ ເນີງ ເກີ ອຳ ສາມາດ ເວີຣ ຈາກ ຮານ, ເກີ ອຳ ຈູຣ, ເກີ ອຳ ແຕງ. Yes, ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, ອິ ເມືອນ ເຢາະ. ຖ້າ ອຳ ເນີງ ຊິ ຈະ ເວີຣ ຈາກ ຮານ ເລີຍ, ຈະ ຢັດ ເຢາະ ພຣະເຈົ້າ ດະ ສະຫວັນ, ງໍຣ ຕຳ ໂດຍ ສຣີ ຕະ ເສີ. ຖ້າ ໂບ ອຳ ຕຣເກັດ ແນວ ນິ, ອຳ ເຊື່ອ ແນວ ນິ, ອຳ ເດືອມ ແນວ ນິ, ກັນ ຊິ ເຊື່ອ ແຕງ ຮເມິຮ? ເສຍ ເວລາ ແຕງ ຮເມິຮ? ເສຍ ກມູລ ແຕງ ຮເມິຮ, ກັນ? ຂອບຄຸນພຣະເຈົ້າ. ຂໍ້ 19. ຢະ ເລີະ ພີ່ນ້ອງ, ຂໍ້ 19. ຖ້າຄວາມຫວັງຂອງພວກເຮົາໃນພຣະຄຣິດມີຄຸນຄ່າພຽງແຕ່ສຳລັບຊີວິດນີ້ເທົ່ານັ້ນ ພວກເຮົາກໍເປັນຄົນທີ່ໜ້າສັງເວດທີ່ສຸດໃນບັນດາຄົນທັງປວງ. ສະຫຼຸບ, ຖ້າ, if, ຖ້າ ຊີວິດ ດະ ພຣະຄຣິດ, ຖ້າ ຊີວິດ ດະ ພຣະຄຣິດ ຫາກ ອະຮ ຄວາມຫວັງ ສະເພາະ ປັດຈຸບັນ ກີ, ຢັດ ດະ ໂລກ ກີ, ອຳ ຫວັງ ນິ ຈະ ຢັດ ເຢາະ ພຣະເຈົ້າ, ອຳ ຫວັງ ນິ ຈະ ເວີຣ ຈາກ ຮານ, ກໍ ເມິຮ ພວກທີ່ສັງເວດທີ່ສຸດ, ສັງເວດແລະເວທະນາທີ່ສຸດ. ພວກເຮົາກໍເປັນຄົນທີ່ໜ້າສັງເວດທີ່ສຸດໃນບັນດາຄົນທັງປວງ, ໃນບັນດາສາສະໜາທັງປວງ ແລະບັນດາຄົນທັງປວງ. I ກໍໜ້າສັງເວດ ໜ້າສົມເພດ ໜ້າເວທະນາ ໜ້າສົງສານ. Ni hrlo sap hrlo ye, ໜ້າສົມເພດ ໜ້າເວທະນາ ໜ້າສົງສານ. Lok ternem, lok sereng, lok join. Ơi, ternem no, ơi, sereng no, ơi. Khư nyuñ te, jek te. Thamnong ni. Tha Pha Yêsu am wer gai chak han, i chi mej kro gini, chi mej siang gini? Oh, haleluya. ສັນລະເສີນພຣະເຈົ້າ. ສັນລະເສີນພຣະນາມ. ສັນລະເສີນພຣະນາມ. Te i am mơh neo ni. ແຕ່ທີ່ຈິງ ພຣະຄຣິດໄດ້ຊົງຖືກບັນດານໃຫ້ຄືນພຣະຊົນແລ້ວ. ແຕ່ທີ່ຈິງ, ທີ່ຈິງ. Really, really. If Jesus was not raised from the dead, we are hopeless. Ƀơ khwam wang. Te Pha Yêsu wer gai chak han leo. Pha Yêsu sana, Pha Yêsu sana, Pha Yêsu sana Phayaman. Pha Yêsu sana, Pha Yêsu sana, Pha Yêsu sana, Pha Yaman. Aleluya, aleluya. Pha Yêsu sana Phayaman. Pha Yêsu sana khwam han. Pha Yêsu sana man Satan. Pha Yêsu sana map. Sưa Pha Yêsu, phi nong. Gư chi ru i khươn sawan. Gư chi ru i hliên nalok. Gư chi ru i hliên chak map chak hroi. Ai sưa Pha Yêsu. Gini mơh ong, gini mơh ngor chi or i yoh sawan. Gini mơh ngor chi or i yoh sawan. Mamak ngor. Sưa Pha Yêsu, gư chi ru i yoh sawan. Gini mơh ngor. Tayo, sok ngor mơh bang, tayo son. Lok gi yar mơh banha kơt khưan. Covid lôch pap, da than lôch, Russia ti Ukraine. Am hôch, Israel ti Hamas. Am da hôch, America Israel ti Iran. Mane. ແນ່ນອນ ນ້ຳມັນແພງ ແຮງງານຖືກ ຊີວິດແຍ່ໝົດ. Gi ຄືຄວາມຈິງ ເພາະພຣະຄຳພຣະເຈົ້າບອກເຕືອນ i ຕະຫຼອດ. ຂໍພຣະເຈົ້າເມດຕາ i. ຕຸ້ມ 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 ແຜ່ນດິນຫວັ່ນໄຫວ. Sek tang ma, khăt ngieng yo, ທາງດ້ານແນວຄິດ, ທາງດ້ານອິດທິພົນ, ທາງດ້ານຜົນປະໂຫຍດ, ທາງດ້ານຄວາມຍິ່ງໃຫຍ່, ທາງດ້ານວັດຖຸ. ຂໍພຣະເຈົ້າເມດຕາ i. ບັດນີ້ ແຕ່ທີ່ຈິງ ພຣະຄຣິດໄດ້ຊົງຖືກບັນດານໃຫ້ຄືນພຣະຊົນແລ້ວ ແລະ ຊົງເປັນຜົນແຮກໃນພວກຄົນທີ່ລ່ວງຫຼັບໄປແລ້ວນັ້ນ. Pha Yêsu Krist wer gai chak han leo, le mơh ple rang hntran. Mơh ple, mơh rang hntran da lok. Pho ah mơ han leo wer gai chak han, le bi han bai bat, bi han bai bat. Lasaro wer gai chak han, han ik, han ik. Gôn lưk mat ngơn gơ lơ han. Liang gôn 5000 gôn, khao chi ha kon, ka bar to, rui ik. Pơ mơh. Te Pha Yêsu wer gai, ple rang rek. Kho Pha Chao uai phon bơ biom me da mơ to yo. Amen. Chao uai phon.